जय धर्मेस। जय धर्मेस। इन्ना नम्है समाज ता जो बुजुर्ग आलर रअनर, आरिन इन्ना सेवा, आर गे समय, आर गे थोड़ा सा हिफाजत नना होरमर गही काम हिको। इन्ना नम्है जो बुजुर्ग रअनर आर बहुत कुछ नंजर, बहुत कुछ चिच्चर, लेकिन नम्है सामाजिक व्यवस्था ओन्ना मोख़ना चलते अन्नेम थोड़ा सा आदत मनी काली, तो आर से नमा गे परेशान मन्ना की जरूरत मल्ला। नम्है ओन्ना मोख़ना चलते रओ, लेकिन जो अक्कुन बरना समय नू दव लेखा सरना अड्डा नू कालर की दव लेखा अपना समय नू बितबाना की कोशिश नन्ना चाही। और इन्ने ओन्टा नम्है समाज गही मझी नू धरम बाबस रअस, आ बाबस अपना परिचय तेंगते हुए जतरा डंडी पाड़ा बद्दस, जेठे जतरा डंडी। तो बाबा नीन अपना परिचय तेंगा। परिचय है पुंपा उराँव हिके। एका पद्दा है कहो? नागड़ा पद्दा। और निंग्है उमर इमदा मंजा? 60-65 बरस। और निंग्है मड़ी तरह कोकिर याद नहीं कहो? निंग्है आली के। एन्देर नामे दे दे? करमी उराइन। हाँ, दवले रअदर नीम? दवले रअदम। झगड़ा उठी मान मनदर मला? मला, दवले। भला के बदस बाबू। भला के बदस? हाँ। तो इन्नन ते साहब निंगा केबना उठी मल्ला। हाय मला? हाँ। मांजुन केबोय? मला। तो इदिन इन्ना सिखबना की जरूरत रई, नमा गे अपना आपस में एकासे बढ़िया से रअना चाही। हाँ, अक्कु अमके मोधरा निंगा निदा होरमा, होरमा आलर एरोर मान के बन बार की बाल दे दे। मान मला रोज आइए एरोर गोट्टे। हाँ, इदिन गोट्टेन एरोर अक्कु, वीडियोन एरोर, गोट्टे दुनिया एरोर अक्कु, अमके केबा गुटी, हाँ। तो दगे अक्कुन ओन्टा डंडी नीन पाड़ा और ओन्टा जेठे ओन्टा पाड़ो, ओन्टा करम, ओन्टा बेंजा। हाँ, दगे शुरू नना। हाँ, तो तारे चारे बड़ा करिए गांगत खिजुरे।